Алатай гьафтедин жуьмя юкъуз хуьрерин территорияр комплексный къайдада вилик тухунин государственный программа уьмуьрдиз куьчуьрмишзавай гьал ахтармишиз, чи райондиз Дагъустандин хуьруьн майишатдин министр Абзагьир Гьусейнов мугьман хьана. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибовахъ галаз республикадин министр районда эцигиз гъилевай Агъа СтӀал Къазмайрин ва Алкьвадрин школайрин майданрал, «СтӀалрин багълар» тӀвар алай еке проект кардик кутазвай «Полоса» майишатда хьана. Сифте министр, галай юлдашар ва райондин кьил Агъа СтӀалрин Къазмайрал хьана. Малум тирвал, ина эцигзавай школадин эцигунрин къимет 423 миллион манат я. Харжарин 90 процент федеральный бюджетдай чара авунва. Амай 10 процент: 5 республикадин ва 5 процентни кьилдин ксарин патай жезва. Школадин проектрини сметадин документар гьазурунин харжияр Салман Бабаева вичин хивез къачуна. Эцигунар Дагъустандин «Дагсельхозстрой» управленидин къаюмвилик кваз «Дагсвязьинвест» карханади тамамарзава. Вири жуьрейрин истемишунриз жаваб гузвай школадин комплекс 2021 лагьай йисуз акьалтӀарун пландик кутунва. Гуьгъуьнлай хуьруьн майишатдин министр ва райондин кьил Алкьвадрин школа эцигзавай майдандал хьана. Малум тирвал, и эцигунарни гьукуматдинни кьилдин ксарин партнёрство авай программадай эцигзава. Адан умуми харжияр 122 миллион манатдиз барабар я. Алай вахтунда школадин кьве мертеба ва спортдин зал хкажнава. Гележегда ина спортдин ачух майданар, тӀуьнар гудай блок ва очистной сооруженияр кардик кутада. Ахтармишунра республикадин министрди эцигунар физвай гьаларал ва тамамарнавай кӀвалахрин еридал вичин разивал къалурна ва тайинарнавай вахтунда эцигунар акьалтӀардайдак умуд кутуна. Гуьгъуьнлай хуьруьн майишатдин министерстводин векилар «СтӀалрин багълар» проект уьмуьрдиз куьчуьрмишзавай гьалар ахтармишиз, «Полоса» обществодин ичерин ва шуьмягърин интенсивный багълара хьана. Санлай къачурла, хуьруьн майишатдин еке проект тир «СтӀалрин багълар», адан харжийрин кьадар 1 миллиард манат я, уьмуьрдиз куьчуьрмишзавай гьаларал министрди вичин разивал къалурна.